Ni que ya to xilon, pues ja' to ta las 5 media, pues ayon ta bajel. Ya xbaj jmak'lin wakax. Te bi ya jmak' kile te wakaxe, bueno, ya xbaj bojta te, ya xajch'untik nan kuela me te lunes. Entonces ta lunes, pues, janix jich, janix jich, ay watik ta a'tel, haz cuenta que may wan kalotik ta pimil k'inal, sino que de los 7 hectáreas te k'inale limpio ay ta spisil. Ya kal ta pimil, bueno, ya xan ta, hasta ya xlok' tal ima, jich ya xlok' tal ima, pues limpio. Pero teme ay watik xan ta yal sk'op Dios, ya me xbotik, pokintik pastor, ya me xbon ta misión, pues ya me xbon ta spisil, pues. Kal ya ka pasbil. Y ju'un ta a'tele. Ay un ya katik, pues. Ya smakotik anciano, ma smakotik. Ma smakotik, sin Dios. Dios te a'tele. Pero ja'nax sk'an, ts'akal ak' ak'untik te tiempo. Jich te bit'il te a'tel te jme'tatik te. Ay, pues. Bueno. Pues, wokol yal, wokol awal hermano Diego, porque ma ba ja'nax ta scuenta a'yel o sk'oplal ya'yel, sino que hecho ay, pasbil, y ya yal te una imagen vale más que mil palabras. Te la jkiltik ya creo que ya ya'otik bayal, este, bayal ánimo yu'un, porque ma ba ja'nax ta scuenta, sino yu'un ya kiltik te a'tele, y ya xju' ta pasel te k'alal sk'an, te k'alal ay, este, motivación, k'alal ay, este, iniciativa, como te diga, ya xju' ta pasel, así que mero wokol awal. Ojalá sa kawaltik, ay bi ya jnoptik para el jo'otik, melel. Ay bi ya jnoptik. Te talon yo ay interés ku'un, ay bi ya jnop, melel. Ku'un ejemplo, k'alal kal predicación, ay, ya xju' ta pasel, porque kilo, kilo te ema de fichas pasel, xchonix ta k'op, entonces este ejemplo ku'un, porque kilo te ya xju' ta pasel, melel, ya xju' ta pasel, así que mero wokol awal. Bueno, hermano, es que te bin ay, es que ma jtantik yu'un Dios, ja' scuenta ya ka'bey euk ja' te yane. Ja' scuenta abierto me xi' hermano Jaime. Ay ta jun congregación o ta jun misión, wan a jajch, teme lom pek'el ay te kermanotik ta San Francisco, ay bayel te ay ini. Teme ya sk'an nax ta yilik te kermanotik, ik' a talel, ak' a ta yilik bal para que yu'un ya xk'oy ta yo'tan, como teme ja'nax k'ope. O ta video naxe, melel a ba, ma xkil. Pero cuando ya yil personal, bit'il la awilik ix personal ini, pues, la yilik ta video, kermanotik ini, tal vez ya muerto la sofre, la awilik ta video o ta foto, pues, video la kit. Pero ma xya'bat le cuenta. Pero ja' to bit'il la awilik ini, bin yile te k'inal, bueno, ay abierto me ay spisil, hermano. Ma ja'nax ay, be yu'un kaxlanetik, ke yu'un ma. Y si ay be yu'unetik ay como li' ya kalbe sk'op Dios. Claro, así es. Li' ya kalbe sk'op Dios. Buen medio, ¿no? Li' ya kalbe sk'op Dios. Como ya xtok, pero bit'il to ay, xchi, banto laj ata, bit'il to ya xju' apas, pero ta scuenta Dios spisil ya xju' ku'untik spasel, ja'nax teme k'anaik, xchi te Dios. K'anaik, pues, ay. Pero teme ya jk'anpe, teme ma xk'an, teme te ba nax ta. Pero cuando ya jk'an, y manix fuerza ya jk'antik. Ay nix te jk'anoj te, ay nix te bin jk'anoje, que la ya'on te Dios. Y ay bin ma jk'anoj, la ya'on te Dios. Ay jkojt mula, lum, jich to mamal mula, lum. Ay ma jk'anoj, ay te kawal te la ya'on. Pero te Dios la yil necesidad ku'un, pues. Cuando ay ma xk'ax carro, pues ya jchajpan mula, ya xbon ta yal sk'op Dios, pues. Y bueno, la skolteon te mula, k'alal bit'il ma xk'ax ta carro li', ay. Viaje ta agua, bueno, la skolteon te mula. Ma jk'anoj, pero Dios la ya'bon. Entonces, aunque ay ma jk'an, ay ja'nax Dios ya yilbat bin necesidad, pues ya yilbat Dios. Pero cuando, importante que esto habla de Dios. ¿Sí, chaval? Bueno, wokol awalik ta pisil kermanotak, te tiempo la awak'ik ake, y parejo la jnoptik te bin ya jnoptik kermanotak. Eso, wokol yan. Bueno, wokol yan, hermano, Dios. Pues, wokol awalik te tal awilotik euk sok te a'tel te bin ut'il aye. Primer vuelta, jpasbey recibir, este, kermanotaktik, xch'uunejik kawaltik ahorita. Mayuk talemik. Mayuk talemik, ya jpas invitar te iglesia, pero ma sk'an ya xtalik. Ma sk'an ya xtalik, pero primer vuelta ahorita te talex te. Kawaltik, pues, wokol awalik, hermano. Jich, hermano. Dios ya ya'bat xan bendición ta te. Así que ora ini, ma ba xk'uxat kawaltik tiempo la awak'ik. Y ja' ta awu'un te a'tele. Inte ayuk mach'a ya'yel a, jichel te ay envidia ya, ya me awa. Ya me chamu. Ahora la chaiti ya. Ana xk'op ta. Bueno, ma xamel awo'tanik. Li' hermano, es que bit'il ka'tik ma kunik yu'un Dios. Pero te bin ya awo'tanik, bit'il ya tal le k'axel me xa. Y jobtes abaik, xa nojtes abaik ata a'tel ini, entonces pues ka jich tal le k'axel ya sk'an ya nojtes abaik. Ya jich abi. Y invitado me ay spisil banti, kermanotaktik banti. Como ay jun iglesia kil ma x-a'tej ta k'axel mayuk. Ik'aik talel la, ya ka'betik yil bit'il ay te bendición yu'un ta te Dios. Como melel, ay, sí, sí, eso. Te bichuk hermano. Bueno, te wan a jpastik cerrar te bin a jpastik li'e, y también la kiltik manera ta jpastik grabar tebuk te bin la kiltike, y tal vez ay wan mach'a sk'an ya yil yan, ay mach'a sk'an ya snopik yu'un, y mach'a jaytul ta patil ya yil te videoe, y teme ay mach'a sk'an smulan tal yil ta bay lumaltik le'el, abierto la ay te la kal kermanotik Diego, yu'un wokol la awalik ta apisilik y wokol la awalik te tiempo ya.